สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม โอ้ย ติดตาม มีธุระเนี่ยนะ จังว่าอยากให้หมอรวย จะสอบไหมครับ เสาร์เนี่ย โอ้ย แต้มเดียวเนาะ ครับผม เอกอาจารย์ แต้มเดียว โอ้ย ออกอยู่กลาง 00 22 ออก 11 แต่ว่าผู้บ่ประมาทกับ 11 กันเนาะ นำเนี่ย อาจารย์จังว่ามันอยู่ต่ำ อยู่ต่ำเนาะ ครับ ว่าแม่นก็อาจารย์ดีนะครับเนาะ อาจารย์สังเกตมา โอ้ย ทั้งส้มมันมาตลอดตัวลาวนี่ ครับ ผู้ตั้งกล้องได้เนาะ หมอรวยครับ ครับผม ตั้งแล้วครับอาจารย์ครับ เออ ก็ 96 ออกอุบล ครับผม เออ แต่ว่าพวกทางอุบลก็ได้เบิด ลูกเพิ่งลูกเทียน ครับผม ทางหมอรวย มันมีบางสื่อแล้วอาจารย์ เออ ทางเมียฝรั่งเราก็ได้อยู่ ครับ ถ้าได้หกอยู่ แต่ว่าได้บ่หลาย เรามาหนินบนหลาย ครับ เราก็ได้ถืกอยู่ 500 แล้วว่า ครับ แต่แน่นอน บนบ่กับ อันนี้ห้วยหลักแสนหั่นแหละ เราว่า ครับ เออ เราก็พอดีได้ทุนหา แต่เทิงวิ่งเทิงหยังได้ทุน เราว่า เขาอุบลนะอาจารย์นะ เออ เขาอุบล 96 ครับ พวกเอฟซีทางอุบล เอฟซีหมอรวยก็เห็นกะสิได้เบิดอยู่ดอก ตรงๆ เลย ครับ 96 เนาะ ครับผม อ่ะ จะเอาไหมหมอรวยมื้อนี้ เอาไหม ครับผม สิบ่มาเบิ้ลอีกบ่เหรอมื้อนี้ กันไปโลด อาจารย์เฮ็ดกันไปโลดครับ เออ อาจารย์เฮ็ดไว้ละ ถ้ามาเบิ้ลมื้อนี้ให้เอฟซีหมอรวย ครับ รวยยกซอกโลดเด้อ มื้อนี้เฮ็ดให้ละ ครับ เบิ้ล ครับผม บ่ได้ตะลักหัวโลดนะ ครับ ถ้ามาเบิ้ลมื้อนี้ อาจารย์เฮ็ดไว้สามคู่แล้ว ครับ เมื่อวานเฮ็ดสองคู่ ประมาทมั่วไอ้พวก ถ้าแม่นว่าเฮ็ดไปสามคู่ 11 นำ มันเสร็จเบิดเลย แม่ ครับ ตายคู่โลด เว้นนะอาจารย์ มันเว้าเอาตัวเว้นนี่ล่ะอาจารย์ เออ เอาวิ่งเนาะ หมอรวยเนาะ ครับผม อ่ะ วิ่ง 7 กับ 9 คือเก่าเด้อ ครับ อาจารย์ก็ยังชอบ 7 อยู่ มื้อวันพุธนี่ ครับ เป็นเลข หกพันเอ็ด เจ็ดสิบ คล้อง 7 อยู่ ครับ ยังเดิน 7 อยู่ดอก คิดว่า เออ 70 บาทยัง อัน 70 72 73 เด้อ หมอรวย 70 72 73 ครับผม 97 กับ 90 97 90 เอฟซีมักตัวใดจึงเลือกเอา มันอยู่ในตัวนี่ล่ะ ตัวเด่น ตัวกันเด้อ หมอรวย ครับผม กันไอ้ 10 กับ 24 ครับผม กันนี่อยากให้ คันเอฟซีอยากเล่น อยากให้เล่นล่างเด้อ 10 กับ 24 ให้เน้นล่าง มันเที่ยวอยู่กลางนะ เลข 2 เลข 1 นี่ ครับผม มันมักเดินอยู่กลาง มันบ่เป็นบนดอก มันสิเป็นล่าง มันเดินอยู่ล็อกกลาง อาจารย์สังเกตมาหลายงวดแล้ว ก็ให้เอฟซีบันทึกไว้ก็ได้ เชื่ออาจารย์โลด อาจารย์สังเกตขนาดหลายงวด ครับ นะ มันเป็นเลขเดินอยู่กลางเนี่ย เลข 2 เลข 1 เลข 3 จังซี้ มันเดินอยู่กลางตลอด มันเป็นเลขล่าง ครับ เอาเบิ้ลเด้อมื้อนี้ ครับผม เบิ้ล 99 88 77 99 88 77 นั่นน่ะ ถ้าออกเบิ้ลนี่ ให้ได้เบิดคู่คนโลด เอฟซีหมอรวย ถ้าออกเบิ้ลนี่ให้กันไว้แน่ เบิ้ลนี่ล่ะ ถ้ามันออกมาเบิ้ลนี่ให้มันได้ ให้รวยยกช่องนะ เอาเก้าอย่าลืม 66 เด้อพี่น้องเอฟซี เออ แล้วให้เอฟซีคิดเอาเองเนาะ ครับ 99 น่าสนใจเด้ออาจารย์ 66 นี่ เพราะว่าช่วงนี้มันเดิน มันล็อกเอาได้ หมอรวย มันเดินเบิ้ลนี่ เขาล็อกเอาได้ลาว ครับผม เออ ให้สังเกตบ่ เมื่อวานอาจารย์ก็ยังเว้าว่า คันมันมาอยู่ต่ำๆ เด้อ เบิ้ล ว่าก็แม่นอีหลี 11 เพราะว่ามันออก 77 88 ถ้ามันเบิ้ลอีหลี อาจารย์ก็ว่ามันสิ 99 พู้นแหล้ว กับ 88 นี่ จักมันสิเป็นตัวใด ครับผม แต่ว่า 77 เฮากันไว้แน่ ครับ เห็นบ่ บ่กันเมื่อวาน 11 ก็พอดีออกเลยว่า โอ้ย ครับ อ้าว หมอรวยทวนเด้อครับเด้อ ครับ วิ่ง 7 กับ 9 เนาะอาจารย์เนาะ ครับผม ครับ จับ 70 72 73 97 90 นะครับ ส่วนชุดกัน ครับ ระวังล่างนะครับ คือ 10 กับ 24 เออ ให้เอฟซีนี่ล่างโลด หมอรวยนี่ ครับ แต่ว่าให้ตัวสอง เบิ้ลนี่คือ 99 88 77 เนาะอาจารย์ ครับ ถูกต้องเนาะอาจารย์เนาะ ครับผม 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 เอฟซีเด้อนะครับ ผู้ใดนะครับ ติดตามอาจารย์สมหมายก็ระวังดีๆ เพิ่นว่างวดนี้นะครับเนาะ ระวังเบิ้ลนะครับ เออ พวกสายมักเบิ้ลนี่เจาะโลด หมอรวยเอ้ย เออ สายเบิ้ล ครับผม ครับ ชอบเบิ้ลนี่ ขอโชคมานำอาจารย์เด้อนะครับ ส่วนผู้ใดอยากร่วมเฮ็ดองค์พระใหญ่เนาะนะครับ ก็ติดต่อมาเลย มาได้คือเก่านะครับ ก็สิเป็นสะพานบุญให้อาจารย์สร้างองค์พระใหญ่เด้อนะครับ ก็เริ่มถมที่แล้ว ลืม ว่าลืมลงให้ เดี๋ยวลงมื้อนี้ มื้อนี้แหละครับอาจารย์ครับ รูปเนาะ ตามที่ ครับ กำลังก่อสร้างนะครับเนาะ ก็อยากช่วยอาจารย์ ก็อยากเฮ็ดบุญมารวม อาจารย์สมหมายก็ติดต่อมาเลย มาได้คือเก่านะครับผม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ให้กำลังใจนะครับ ทั้งอาจารย์ ทั้งวัดป่าเพิ่นกำลังเฮ็ด กำลังสร้างนะครับ สำหรับอาจารย์ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ อาจารย์ครับ สวัสดีครับ ครับผม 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 จบไปแล้วเด้อนะครับ ระหว่างบทสนทนานะครับ ระหว่างหมอรวยกับอาจารย์สมหมายนะครับ เพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับ ด่วนๆ คือเก่านะครับ เลขวิ่ง พร้อมเลขวิ่ง จับคู่ก็ให้มาคือเก่านะครับ หมอรวยก็ได้เอามาลงให้พี่ให้น้องเอฟซีนะครับ ผู้ใดมักผู้ใดชอบนะครับ ก็ตามคือเก่าเนาะ ส่วนเลขเพิ่นเป็นนะครับ เลขวิ่งนะครับ ก็ถือว่า มีเข้ามีหลุดนะครับ แต่ก่อนนั้นก็เข้าดี ช่วงนี้ก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ว่านก็ไปเข้าทางอุบล เข้าด้านหน้านะครับเนาะ ส่วนจับคู่กับเลขวิ่งบ่เข้าว่านนะครับ ก็แก้มือกันใหม่นะครับ ตามกันใหม่ ผู้ใดมักเอาไปเปรียบเทียบไปลองจับหากับอาจารย์ท่านอื่นเบิ่ง ผู้ใดบ่มักก็ผ่านเนาะพี่น้องนะครับ แต่ว่าอาจารย์สมหมายเพิ่นก็ให้ มาเด็ดๆ คือเก่าเด้อนะครับ วิ่ง 7 กับ 9 นะครับ ให้ 70 72 73 97 90 นะครับ ส่วนตัว 10 กับ 24 ว่าเน้นเป็นที่เลขล่างนะครับ เลขเบิ้ลให้มา 99 88 77 เด้อนะครับ พี่น้องเอฟซี ผู้ใดมักก็ลองติดตามเบิ่งนะครับ ลองซื้อลองหาเบิ่งเด้อนะครับ เลขเน้นๆ คือเก่านะครับ อาจารย์สมหมายให้มาแล้วนะครับ พี่น้องก็ ขอให้โชคดีมีชัยสุผู้สุคนนะครับ แนวทางเพิ่น ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามทางช่องหมอรวยช่วยได้นะครับ ไอ้ปอพารวยนะครับ คือเก่าเด้อพี่น้อง เฮงๆ ปังร่ำรวยสุผู้สุคน สวัสดีครับ